Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipan yatichiri. Waliki, qalltañäni. Ya, vamos a dar inicio a nuestra segunda clase de evaluación oral. Anterior clase entre nueve ya han dado el examen, ya, un ratito, un ratito. Ya, ahora sí. Bien, nuevamente vamos a acudir a voluntarios. ¿Quiénes quieren o quién quiere iniciar? Nayach yatichiri, aski urukipan yatichiri. Ya, kullaka Aide, aski urukipan. Waliki. Aski urukipanay yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nayan sutijaxa Aide Quispe Mamani satätwa. Kawkitätasa? Nayax yuriwtxa Punu markanwa, jichhapachaxa Mukiwa markanrak, ukanrak utjastxa. Ah, kuna lurirïtas kullaka Aide? Nayaxa yatichirïtwa, jisk'a wawanak yatichirïtxa. Ah, kawkïr yatiqañ utans yatichta? Aka Mukiw marka, Chinchin marka, ukawjitan yatichtxa. Ah, waliki, jumax uywanïtati? Uywanïtwa, mä phisito, mä anito y mä wallpitanïtwa. Phisimax kuna saminisa? Phisijax, este, ch'ixiwa, janq'umpi ch'iyarampiwa. Anumasti? Anujax, este, ch'umpirakiwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tatajaxa suti Antonio satänwa, alaxpachar jaya maraw sarxi, jayapachaw sarxi. Ah, mamamasti? Mamajax Rosita satarakiwa. Ah, qawqha jilanïtasa? Nayaxa kimsa jilanïtwa. Kullakanakasti? Pä kullakanïtwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa kullaka? Jichhürux ñanqha uruwa yatichiri. Ah, anchhitax kunapachas Mukiwa markana? Ah, pacha uraw, ukaxa phisqa alwa, phisqa alwa, pä tunkaniwa, ukaw uraw, aka Perú markanxa, Mukiwan. Ah, waliki kullaka Aide, mä jayllu jayllïntam. Ah, jayllïntach. Ya. Wilasima, wilasima. Jach'a mama, jach'a tata, tataja, mamaja, jilir jilajaxa, sullkir kullakaja, asu wawa, asu wawa. Mayarakiw yatichiri. Alaya, alaya, alaya. Aynacha, aynacha, aynacha. Nayrir, nayrir, nayriri. Qhipt'ir, qhipt'ir, qhipt'iri. Alaya, aynacha, maya, paya, kimsa. Nayriri, qhipt'iri, pusi, phisqa, suxta. Ukharaki yatichiri. Walikipuni kullaka Aide, ukham nayrar sarantaskakim, jikisiñkam kullaka. Waliki yatichiri. Jikisiñkam. Waliki. Jikisiñkam. Khitis jichhax? Khitis, khitis? Buen día, yatichiri. Aski urukipan, jilata. Aski urukipanay, yatichiri. Kamar qhantayasim, jilata. Ahora sí. Juman sutimax kunasa? Wili Mamani satätwa, yatichiri. Kawkitätasa? Altu markanatwa, yatichiri. Kuna lurirïtasa? Yatichirïtwa. Kawkïr yatichañ utans yatichta? Alonso de Mendoza, Laja markan, ukan yatichta. Ah, kuns yatichta, jilata? Nayax jisk'a wawanakaru yatichta. Ah, waliki. Jumax uywanïtat jilata Wili? Mä anunïtwa. Anumax kuna saminisa? Janq'u, janq'uwa. Kunas sutipaxa? Bob satawa. Ah, qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Mayanx Cecilio Mamani y Javier Mamaniwa. Ah, waliki. Cecilio jilamax kuna luririsa? Jupax Argentina markan ukara ch'ukuriwa. Ah, jichhürux kuna urus jilata? Ñanqhuruwa. Kuna phaxsinktansa? Phaxsixa llumpakawa. Ah, waliki. Anchitax kuna pachasa jilata? Jichhüru pachaxa 13 q'atanakaw saraqi suxta alwata. Ah, waliki jilata. Mä jayllintaw jayllintam. Mä q'uchu jayllinta yatichiri. Waliki, q'uchuntam jilata. Khitipachasa jiskt'ama, khitipachasa jiskt'ama, jucharara chuymamp jist'aram, khitipachasa jiskt'ama. Jawsasktamwa khitipachasa jiskt'ama, jawsasktamwa khitipachasa jiskt'ama, jucharara chuymamp jist'aram, khitipachasa jiskt'ama. Ukaw yatichiri. Waliki jilata Willy, jum nayrar aymar ar ch'amanchaskakim, jikisinkama. Jikisinkama yatichiri. Waliki. Jichhax khitis. ¿Alguien? Naya yatichiri. Ya, Carlos Huanca, ukat Felipa, ukat Elena, ¿ya? Jilata Carlos, aski urukipan jilata. Aski urukipanaya yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? ¿Me puede volver a repetir? No lo escuché bien. Ah, juman sutimax kunasa? Naya sutixa Carlos Huanca. Kawkitatasa, jilata Carlos? Nayax El Alto markatatwa. Kuna luriritasa? Nayax yatikiritwa. Kuns yatiqaskta? Nayax derecho yatiqta. Ah, kawkir jach'a yatiqañ utans yatiqta? Nayax Universidad Mayor de San Andrés ukan yatiqta. Ah, waliki, jilata Carlos. Jichhürux kuna urusa? Jichhasti ñanqha uru. Ah, kuna maranktansa? 2023 maranktanwa. Ay, waliki, jilata Carlos. Mä jayllintaw jayllintam. Ya. eh, Gloria Yangila, Gloria Yangila, Gloria Yangila, cielo Angila. Khitis awkima sara khiristam, khiristaykama sara khiristam, San José tata, sasinaw sata, Virgen María, sasinaw sata, angelitoy. Khitis jalanta sara khiristam, khitis jalanta sara khiristam, llullu muntuta, taypi muntuta, sasinaw sata, angelitoy. Kimsa calvario k'iw-, k'iwt'anita, kimsa calvario k'iwt'aniwayta, sasaniw sata, sasaniw sata, angelitoy. Eso es todo. Waliki, waliki, jilata Carlos. Jum nayrar sarantaskakim, jikisinkama. Jikisinkama, yatichiri. Walik, jichhakucha, a ver, kullaka Felipa, ¿no? Jisa, yatichiri. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanaya, yatichiri. Juman phuqhat sutimax kunasa? Nayan sutixa phuqhat Felipa Ajawana Mamani. Kawkitatasa? Naya Juliaca markatatwa. Ah, waliki, kuna luriritasa? Naya yatichiritwa. Kuns yatichta? Ciencia y ambiente yatichta. Ah, waliki. Jumax uywanitat kullaka? Jisa uywanitwa. Kuna uywanitasa? Mä wallpanitwa. Wallpamax kuna saminisa? Janq'u saminiwa. Ah, waliki. Qawqha kullakanitasa? Pusi kullakanitwa. Jilir kullakaman sutipax kunasa? Jilir kullakaman sutipax Evawa. Jupax kuna luririsa? Jupax alakipawa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus kullaka? Jichhürux ñanqha uruwa. Kuna phaxsinktansa? Llumpaka phaxsinktanwa. Ah, waliki kullaka Felipa, mä jayllintaw jayllintam. Yaw. Jach'a nayrani. Ya. Suma uñtasir kullakita, jach'a nayran imillita, rosas pankara uñtasiri, jaqin chuymapa challtayiri. Suma uñtasir kullakita, jach'a nayran imillita, rosas pankara uñtasiri, jaqin chuymapa challtayiri. Sapur sapuru uñchukita, maynin maynin munart'ata, mayurpa yuruwa muychukisna, jach'a nayraman munawsina. Sapur sapuru uñchukita, maynin maynin munart'ata, mayurpa yuruwa muychukisna, jach'a nayraman munawsina. Uka ch'iray nayran layku, chuyman p'iqi jach'a maqtani. Uka ch'iyar nayran layku, chuyman p'iqi jach'a maqtani. Ukaw yatichiri. Waliki, kullaka. Pay, yatichiri. Waliki, jikisinkam kullaka Felipa. Jikisinkam yatichiri. Khitins yaqhaxa, otra vía, otra compañera. Antes de los que han alzado, ya alzó la mano. Ya, Elena, ¿eras tú? Ah, ya, Elena. Me ha nombrado a mí. Yo di el otro anterior, pero igual puedo dar ahora. Ah, ya, no, ya, si has dado, ya no. Sí. Ah, ya, bueno. Bueno, si me quiere hacer dar, doy nomás, profe. Ah, ya. Waliki. Ya, jichhakucha, kullaka Pamela Vera, ¿ya? Aski urukïpan kullaka. Aski urukïpan yatichiri. Phuqhat sutimast kullaka? Nayan sutijax Pamela Vera satatwa. Kawkitätasa? Nayax La Paz markatätwa. Kuna luriritasa? Nayax bioquimicatwa. Ah, kawkins irnaqta? Nayax Qullañ Uta La Paz ukan irnaqta. Ah, waliki kullaka. Qawqha kullakanitasa? Nayax mä kullakanitwa. Kullakaman sutipax kunasa? Kullakajan sutipax Mónica Vera satawa. Jupax kuna luririsa? Nayax utankiriwa. Ah, jumax uywanitati? Jisa, nayax mä anunitwa. Anumax kuna saminisa? Anuxa janq'u saminiwa. Ah, waliki, kullaka Pamela, jichhax kuna maranktansa? 2023 maranktanwa. Ah, waliki, kullaka Pamela, jayllintam jichhaxa. Achankara pankarita. Ya, jayllintam. Ya. Achankara pankarita, takina munata pankara pankarita. Achankara pankarita, takina munata pankara palomita. Musmaw sakista, musmaw sakista, uka k'ari chuymamampi jalltayista. Waliki kullaka Pamela, jikisinkama. Jikisinkama yatichiri, pay suma. Waliki, jichhax kullaka Soledad Torres. Aski urukïpan kullaka. Aski urukïpan yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutijax Soledad Torres Limachi. Kawkitätasa? Nayax El Alto Patatwa. Kuna luriritas kullaka? Nayax yatiqiritwa. Kuns yatiqaskta? Nayax turismo yatiqta. Kawkïr jach'a yatiqañ utansi yatiqta? Nayax Universidad Mayor de San Andrés ukan yatiqta. Ah, waliki kullaka Soledad, nayax uka kikparak ukan yatiqanwayta. Qawqha jilanitas kullaka? Nayax janiw jilatnïtwa. Kullakanakasti? Nayax pusi kullakanïtwa. Ah, ya. Jilïr kullakaman sutipax kunasa? ¿Me puede repetir? Jilïr kullakaman sutipax kunasa? Kullaka Elena suti, Sutipax, ya. Sutipax. Jupax kuna luririsa? Yatichiritwa. Wa, yatichiriwa, ya. Yatichiriwa. Jichhürux kuna urus, kullaka Soledad? Jichhürux 3, no, 30. No, jichhürux kuna urusa? Ah, ¿qué día es? ¿Qué día es hoy? Ay, me olvidó. Me olvidé que... Ñanqha uru, ñanqha uru. Ah, wali, kuna maranktansa? 2023 marantansa. Waliki, kullaka, mä jayllintaw jayllintam. Ah, ah, ok. Eh, nayrawa, ah, siris maway. Eh, nayrawa, nayrawa, siris maway. Nayrawa, nayrawa, siris maway. Sarxañani siris maway. Chakañani siris maway. Nayrawa, nayrawa, siris maway. Nayrawa, nayrawa, siris maway. Sarxañani siris maway. Chakañani siris maway. Eso es, yatichiri. Waliki, kullaka Soledad, jikisinkama. Jikisinkama, yatichiri. Waliki, jichhaxa, jilata Ismael. Jilata Ismael. Askïrukïpan, jilata. Askïrukïpanay, yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixa Ismael Quilla Jiménez satatwa. Kawkitätas, jilata? San Antonio de Putina markatwa. Kawkinkis uka markaxa? Puno markaru. Ah, Puno. Waliki, jilata. Kuna lurirïtas, jilata Ismael? Nayax uywa qulliriwa. Ah, waliki. Jumax uywanïtati? Nayax jisa, uywanïtwa. Kuna uywanakanïtasa? Anunïtwa. Ah, anumax kuna saminisa? Anuxa ch'iyar saminiwa. Qawqha anunïtasa? Mä anunïtwa. Ah, waliki. Qawqha kullakanïtas, jilata? Kimsa kullakanïtwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Tatapax sutixa Andrés Quilla Mamani. Mamamansti? Mamapax sutixa Vilma Jiménez Colque. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus, jilata? Jichhürux ñanqha uru, yatichiri. Ah, anchitax kunapachas Perú markana? 5 alwa, 37n. Ah, waliki. Mä jayllintaw jayllintam, jilata. Ah, uk-, jach'a uru. Uka jach'a uru jutaskiway, amuyasipxañäni jutaskiway. Uka jach'a uru jutaskiway, amuyasipxañäni jutaskiway. Taqpacha llakinakasti amuyasipxañäni tukusinu. Taqpacha llakinakasti amuyasipxañäni tukusin. Taqpacha llak-, llakinakasti amuyasipxañäni tukusin. Tatanak mamanaka, uka jach'a uru jutaskiway. Tatanak mamanaka, amuyasipxañäni, jutaskiway. Pay suma, yatichiri. Waliki, jilata Ismael, jikisinkama. Jikisinkama, yatichiri. Waliki, estoy llamando en orden de los que han levantado la mano, ¿ya? Kullaka Liz. Askïrukïpan, yatichiri. Askïrukïpan, kamarqantayasim. Ahora sí, phuqhat sutimax kunas, kullaka? Naya sutixa Lisette Laime Mantilla. Kawkitätasa? Nayax La Paz markan, markatwa. Kuna lurirïtas, kullaka Lisette? Nayax auxiliar de enfermeríatwa. Ah, kawkins irnaqta, kullaka? Nayax irnaqta en Prosalud. Ah, waliki, kullaka, tataman sutipax kunasa? Tataxa sutixa, sutipax Mario Laime. Mamamansti? Mamaxa sutipax Ofelia Mantilla. Qawqha jilanïtas, kullaka? Nayax pä jilanïtwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Boris, maya Boris y Marcelo. Boris jilamax kuna luririsa? Jupax yatichiriwa. Ah, waliki, jumax uywanitat kullaka Lisette? Jisa, nayax mä anumpi, mä phisimpi. Anumax kuna saminisa? Ch'iyarawa. Phisimasti? Janq'uwa. Ah, waliki kullaka. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux ñanqha uruwa. Kuna phaxsinktansa? Yam, no, ¿cómo es esto? Yumpak phaxsinktanwa. Ah, waliki kullaka Lisette, mä jaylliw jayllintam. Jisa yatichiri. Ay, jayllintam kantutita. Ya. Kurimpi kisa, kulkimpi kisa, kurimpi kisa, kulkimpi kisa, kunampi kisa kantutita. Chuyma luntha tirisma. Kunampi kisa kantutita, chuyma luntha tirisma. Kantutita, ay, chuyma luntha tirisma. Kantutita, ay, chuyma luntha tirisma. Wayay. Waliki kullaka Lisette, jikisiñkama. Jikisiñkam yatichiri. Waliki. Chaxa, Mijael Cruz. Aski urukipanay yatichiri. Aski urukipanay yatichiri. Aski urukipan jilata, mi sutimasti. Nayan sutixax Mijail Cruz satatwa. Kawkitatasa? Nayax La Paz markatatwa. Kuna luriritasa? Nayax yatiqiritwa. Kawkins yatiqaskta? Nayax UMSA Facultad Medicinan ukan yatiqta. Ah, waliki jilata Mijail. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux ñanqha uruwa. Anchhitax kuna pachasa? Kuna pachasa? Pusi tunk kimsan k'atanakaw sarapxi suxta pachasa. Ah, waliki jilata. Jumax uywanitat jilata. Naya uywanikti yatichiri. Qawqha jilanitasa? Nayax mä jilanitwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxan sutipax Joan Cruz satatawa. Jupax kuna luririsa? Jupax anatiriwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax René Cruz satatawa. Mamamasti? Mamaxan sutipax Isel Tola satatawa. Waliki, kuna maranktans jilata Mijail? Maranktans, pä waranqa, Pä tunka. 2023n maranktanwa. Ah, waliki jilata Mijail, chakuch jayllintam. Ah, munaskichay karkas, eh, Ya. Munaskichay, tuta punchaymasqakunay, tarispa suskukunay, warmisitay. Munaskichay, tuta punchaymasqakunay, tarispa suskukunay, warmisitay. Qarankuyay, ñak'arimbiday, sunqukuyay, sipasitay. Qarankuyay, ñak'arimbiday, sunqukuyay, sipasitay. Waliki jilata, uka jaylliwix quechua aru, ¿ya? Chax examen luräwitakix aymar jaylliw thaqtät, ¿ya? Esa canción es en quechua, pero está bien. Pero para la actividad vas a buscar ahora en aymara, ¿ya? Yaw yatichiri. Yuspaysun. Waliki jilata Mijail, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Chaxa, jilata Rubén Vargas. Rubén. Aski urukipan jilata. Aski urukipanay yatichiri. Juman sutimasti. Nayan sutixa Rubén Vargas Ilaya satawa. Kawkitatas jilata. Nayan, naya tata, ¿me puede volver a repetir la, decir, por favor? Kawkitatas jilata, where are you from? Tata, tata, no. Jumax Vargas. Kawkitatasa. ¿De dónde eres? Kawkitatasa. Kawkitatasa. ¿De dónde eres? Nayax Puerto Acosta, nayax Puerto Acosta uksatawa. Ah, waliki, jilata. Jumax kuna luriritasa. Nayax pallpalltawa. Pallapalla. Ah, waliki, jilata Rubén. Jichhürux kuna urus, jilata. ¿Qué día es hoy? Jich'awrux ñakawa, ñakawa, ñakaja, no, jich'awrux ñanka. Ñankax urawa. Ah, waliki. Kuna maranktansa, jilata Rubén. Kuna marankta. ¿Qué año estamos? Pa waranka patanka kimsani marawa. Ah, waliki. Anchitax kuna pachasa. What time is it? ¿Qué hora es? Anchitax kuna pachasa. Perdón, perdón, estoy poquito. Suxta hora, no, pusi. Suxta hora, pusi tunka, llanuta, llatunkani. Llatunkani. Ya, mä jayllintaw jayllintam, jilata Rubén. Ya, sutima, sutixa, satawa, jayllintawi, no, este, sutima, sutixa, satawa. Sutima, sutixa, qillqaxa, quri anillituna, otra, perdón, perdón. Sutima, sutixa, qillqata, quri anillituna qillqata, sutima, sutixa, qillqata, quri anillita, quri anillituna qillqata, utakariki, utakariki, armistawa. Ay, perdón, yatichiri, es que estoy un poquito falta de práctica de la canción. Ya, walik, juk'amp yatint'askakim, ya, siga practicando, jilata Rubén. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, jilata Edil William Choque. Aski urukipan, yatichiri. Aski urukipan, jilata, juman sutimax kunasa. Nayax sutixax Edil William Choque Calle sataw, yatichiri. Kawkitatasa. Nayax anchitax San Andrés de Machaca, uka markanatwa. Ah, waliki, kuna luriritasa. Nayaxa ingeniero agrónomo sastwa, yatichiri. Kawkin sirnaqta, kunan sirnaqta. Nayaxa, nayaxa, este, familia, nayaxa capacitación luriritwa. Ah, waliki, jilata Edil, jumax uywanakanitati. Jisa, yatichiri, nayaxa mä anit utjitu. Kuna saminisa anumaxa. Uka anituxa janq'u anituwa. Ah, waliki, jichhürux kuna urus, jilata. Jichhüruxa, este, ñanqha uruwa, yatichiri. Anchitax kuna pachas, jilata. Anchitax tunka kimsaqallquni llupaqawa, este, yatichiri. ¿Qué hora es ahorita? Ah, perdón, perdón, pensé que me ha preguntado del año. Ya, anchitaw suxta alwat 52 qatanakaw saraqti, yatichiri. Ah, waliki, kuna maranktansa. Anchitaw es 2023 maranawa, yatichiri. Waliki, jilata, mä jayllintaw jayllintam. Yuspagar, este, yatichiri, la canción que me canta se llama Arunakax Qurit Juk'amp Sumawa. Dios awqixa uñtanitaya, taqiman sarañsa yanaptitaya. Arunakax maqtatay, qurits juk'amp sumawa, yatiñamay churita, amuyt'ayita. Arunakax maqtatay, qurits juk'amp sumawa, yatiñamay churita, amuyt'ayitay. Aka pacha naya taqixa, qurisa qullqisa, phistirikiwa. Ukaw, yatichiri. Waliki, jilata Edil, jikisiñkama. Jikisiñkam, yatichiri. Ya, jichhaxa sarantakipuniñani, khitis jichhaxa, jilata Guido Sarsuri. Aski urukipan, jilata. Jilata Guido. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixa Guido Sarsuri Franco. Kawkitatasa? Nayax El Alto markatatwa. Kuna luriritasa? Nayax yatiqtwa. Kuns yatiqaskta? Ya, Comercio Internacional yatiqtwa. Kawkir jach'a yatiqañ utans yatiqta? Ya, Universidad Pública de El Alto yatiqta. Ah, waliki jilata. Qawqha maranïtasa? Nayax 24 maranïtwa. Ah, waliki. Qawqha jilanïtasa? Nayax mä jilanïtwa. Jilamax qawqha maranisa? Jilaxax 30 maraniwa. Jupax kuna luririsa? Jupax anta luririwa. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Eustaquio Sarsuri. Mamamansti? Mamaxan sutipax Delva Franco. Waliki, jumax uywanïtati? Mä, ¿cómo se dice? Mä, quizá, mä anunïtwa. Anumax kuna saminisa? Anuxa janq'u saminiwa. Janq'u saminiwa. Waliki, jichhürux kuna urusa jilata? Jichhax ñanqha uruwa. Waliki, jilata Guido, mä jayllintaw jayllintam. Silla mula, yatichiri. Ya. Ah, jan wali ruraki sapurtastay, jachaña ruraki sapurtastay. Jan wali ruraki sapurtastay, jachaña ruraki sapurtastay. Silla mula jaway chhakataynay, carga mula jaw chhakatayna. Silla mula jambwa chhakataynay, carga mula jaw chhakataynay. Maya sirwi sakway alaktastay, miri alkulakway alaktay. Maya sirwi sakway alaktastay, miria alkulaw alaktastay. Sirwi sumankamaw chhakataynay, alkulumankamaw chhakataynay. Sirwisumankamaw chhakatayna, alkulumankamaw chhakatayna. Waliki, waliki, jilata. Jikisiñkama. Waliki, Guido. Muy bien. Siga adelante, Guido. Qhipa, último, Silvia Callisaya Flores, kullaka Silvia. Aski urukïpan, kullaka Silvia. Aski urukïpana, yatichiri. Ukat sutimasti, kullaka? Nayax sutixax Silvia Eugenia Callisaya Flores satawa. Kawkitätasa? Nayax La Paz markatwa. Kuna luriritasa? Apnaqiritwa. Ah, waliki, kawkins irnaqta? Nayax empresa Wiphala ukax irnaqta. Waliki, kullaka, jumax qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Joaquín Callisaya satawa, Wilber Callisaya. Ah, waliki, Joaquín jilamax kuna luririsa? ¿Cómo se diría? Fonoaudiología, ukax, fonoaudiólogo. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Fidel Callisaya satawa. Mamamansti? Mamaxax sutipax Lola Flores. Ah, waliki. Jumax uywanïtati? Jisa, mä anito anunïtwa. Anumax kuna saminisa? Janq'ito. Ah, jichhürux kuna urusa? Urusa es ñanqha uru, yatichiri. Ah, waliki. Kuna maranktansa? Maranktansa, 2023 maranktansa. Waliki, kullaka Silvia, mä jayllintaw, jayllintam. Paja Brava, Qulli Kantutitaw, yatichiri. Ya, jayllintam, kullaka. Qurimpikisa, qullqimpikisa, qurimpikisa, qullqimpikisa, kunampikisa cantotitay, chuyma luntatirisma. Kunampikisa cantotitay, chuyma luntatirisma cantotitay, ay, chuyma luntatirisma cantotitay, ay, chuyma luntatirisma. Imanta sista, larch'uki sista. Imanta sista, larch'uki sista. Suma p'anqhara cantotitay, jutjam amparaxaru. Suma p'anqhara cantotitay, jutjam amparaxaru cantotitay, ay, jutjam amparaxaru, wayay. Ukax yatichiri. Waliki, waliki, ukharu jichhür tukuytan, ¿ya? Ahí terminamos. Muy bien, jikisiñkam, kullaka Silvia. Ahí terminamos el día de hoy. Seguramente varios faltan todavía. El día lunes vamos a continuar, ¿ya? Ya, juk'amp jumanaka nayrar sarantasipkakim, ya. Seguimos aprendiendo, practicando, ya. Jikisiñkam taqin, walik qhiparapxät, jutir urkama.